Ndoto ĩngĩ yĩ mathalaũ nĩ ĩla wĩthĩaa we mwene nĩwakoma na ta mũndũũme wakoma na inyia syana, o nesa mũthũmũĩte mũte na kathĩna. Na nũndũ mbau nũivĩndũa, naw'o yĩthĩa inyia syana nĩwavĩndũka, asisya ũngalĩ, naku ĩndĩ wethwa ũatĩĩe ũngalĩ ĩsu ĩngĩ, waĩlĩte o kũatĩĩa nengĩ mũsisya oou, oou wasisya. Haine ndoto ĩyumanie naku, ndoto ya mathalaũ. Wĩthĩwa mũndũ mũima mũtwaanu nĩwaota ndoto nziũ, yani wet dream, yani we yu mwene nĩwaota. Mwĩkali asomie mbako Ngelesa, mĩanda nayo mingĩ mũno vakasania. Wĩthĩa madam nĩwavĩndũka kidogo nũndũ nĩweew'a ũthithu ũte wa kawaida. Sania. Ndigiri ena kisesabu Mwĩkali. Never. Na nũndũ ndoto nĩyathela, no nginya ũthũlũmũke kidogo o kwa mbali. Yena kisesabu Mwĩkali. Nevertheless, Kĩsũngũ ĩsitapĩana. Ĩna yũkũlya ũekani ata? Kĩbonga mwa. Na chumba na manyu. No ithe songea no ũtumanu. Valava. Wega nĩ ata valava. Kona kũnyithia ina sacha wei, pole. Ĩvatana kwani ũkengana. Ethĩtie vala nĩnakangelesya. We, aomete imatha ĩvithamwa. Nakangele. Tũkwataw'a mĩtũkĩ. Tosa okone mokew'a nĩtautwa. Twatinda kana kaviki. Weotaa nao. Twatinda. Nĩkana ũngũnĩe mĩthũmbi yingĩ vĩto. Kwachenze. Mũthũngũtho kamande. Weotaa nao nĩkana ũngũnĩe mĩthũmbi yingĩ vĩto. Nakangelesya. Akanavya ndaũlwa nũndũ namwĩka. Simon ndaũlwa nũndũ twasomie. Ĩĩ, na ĩndĩ wĩthĩa kwatya ta wĩsisya nesa wĩthĩa ĩkweli ve ngetha yĩva. Ngetha yĩva yauma kĩinganĩ. Tĩko wa mumĩlo. Yue. Rĩu twĩsila kũkya. Kwa watwaiwe na kumbuka ndo. Ũyotana. Wavikini twitana cheva. Nengĩ kombe aninye. Nye na nĩ vai. Mũvuko wakwa mavuku. Nye ndombe aninye.